Dèní taq lún chilv́m Gvray Dvbù Shvngø̀t Mòngkà, Yohan lèga tiq tøt, 19 siq kèní 28 siq høq shaq ta shà nø̀ plaqsè nø̀gùl lú shìlv́m wà ì. Yohaní Yesu tvng shvkse wá we. Yuda vsv̀ngrìí Yerusalem kèní shvrúngshúrì nvng Lewirì Yohan yv́ng svng dvzár ò nø, nà nø kagǿ èíe, wa røt bǿà kvt, Yohan nø yadø shvkse wáshìe. Ang nø mvmashì dèdè shǿnshì nø ngà nø Kristu mø̀ǿngà wae. Wekvt angmaqí, íni kagǿ èíe, Eliya èíe ma, wa røt nò kvt, angí mø̀ǿngà a lòe. Kàdvtutshú tiq pè èíe ma, a lò kvt angí mø̀ǿngà a lòe. Wervt angmaqí nøngmaq svng dèzv́rvtshà rì svng kà vwv̀nglv́m dvpvt nà nø kagǿ èí ma, nà vdè nø kadø èv̄lshì ma, wa røt nòe. Wekvt Yohaní kàdvtutshú Esayaí shø̀n yà ngà dø vkàngpè tvrà mèdóngà nøng wa nø rvgaq mvgung móngø vkiq we kà shaq nø ngà ǿngàe, a lòe. Vrá Farishi mvdò kèní dvzv́rshaq tiqmaqí ang svng røt nò nø, wedø íni nà nø Kristu wepè gø mèí, Eliya gø mèí, kàdvtutshú wepè gø mèí nìnø, nàí pàwálv́m tìløp èløp màòe, a lòe. Yohaní angmaq svng vtà ngò nø, ngàí nø tì taq tìløp løp ma ngòe. Namaqí mìshánøng we tiq gǿ nø namaq dvhø̀ rìp mè. Ang nø ngà mèpvng dìlv́m vdv́nshaq pè í nø, ngà nø ang hí shvnvm cv̄n hǿng bǿnalv́m gø màpǿng, a lòe. Yadv́ng pv̀n nø Yordan tìkuba Batani rvwá Yohaní tìløp løp màò yv́ng í yà ngì. Mòngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.